Ika en mi chou ren emon, kese mochen kopwe omusano an tipis, mi watte met e fori ngonuk me chou netipom, kese mochen katon nouch ei video. Ei story a anneani non ei video. Omusano, what in done. Non fosun Merika era forgive and forget. Iwe, fan chommong as human beings, nupwen sia kuna emon na e fori och mettoch mi ngaw ngenikich, iwe a men weires ena forget. Iwe ina pwata we are called to forgive and continue to forgive. Nupwen ka chechemeni emon na e tipis ngonuk, e fori och mettoch mi ewe ika sine tipom, iwe ena forget a men weires. Nge sipwe chechemeni, nge Kot a ura, sipwe forgive aramas, sisap amochu. Pwata, pun Efisos sopun 4, wokisin 26 me 27, era, are oua song, ousap mut ngeni ami song epwe emwenikemi nong non tipis. Ousap amochu ami song tori akkar epwe turutiw. Ousap mut ngeni devil an epwe sotunikemi pwe oupwe tipis. Non fosun Merika era, ika si fori a, sise omusano tipisin emon, iwe the devil will have a foothold on you. Nge mena foothold, wewe, Setan mi namot sipwe chok. Kese chiwen tongeni move forward non manauen ngunum. Pwe ke kuna emon na e tipis ngonuk, iwe a weires om kopwe forgive and forget. Nge pwe a men auchea, we are called to forgive and continue to forgive, even when it's hard. Pwata, Kraist mi mano fan asengesin ach tipis, Kot mi omusano ach tipis. Ren ach weweiti met Kraist a fori fan asengesin won ewe irapenges. Amen? Mwareiti Kot, usun mwo pwe atachun ach kapasen Kot ngenikich ikenai. Ai pwe, pokuni kei chok. Ekkei re tongeni nikitano, omusano. Aisap arasi pwe kon sefan. Pun aisap mut ngeni nginikikun epwe omokutu netipom. Era epwe mut ngeni ena kapasen Kot. Ika mi wor chiechi ekkei fefin, en mi omochu tipisin emon, nge kese mochen nikitano, kapasen Kot a tori ikenai. Pwata, Setan esap wor an omochuoch non manauen ngunum, ese tongeni om kopwe move forward ika pun kopwe omochu. Ina pun ngang usap arasi pwe kon, nge ika pun en pwan emon chiechien inach kei, iwe move forward. Ika esor, iwe sia tongeni om sokun stok. Mwareiti Kot, praise the Lord. Ouse mochen pine toi kari. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Sipwe iotek. Semem Kot mi fokkun unusen napanap won nang, Semen am Samon Jises Kraist. Hallelujah, Jesus, thank you for your word today. Mi fokkun mecheres am aiti. Ka omusano am tipis non Kraist Jises. Ua iotek fan iten inekkei mi uta before you ikenai, O Kot. En ka weweiti met emon me emon a mefi non netipan. Kose mochen kopwe anisir, o kopwe tufichin omusano, nikitano, ewe sap chiwen omochu, a song fan iten emon. Chochon pwisin non ar family, ika friends. En ka sinei ochu ena situation, tori kapas ikenai. Ua nuku nge, inekkei ra mochen kopwe nikitano, omusano met emon a fori ngeni. I pray, Lord, ren om kinamwe mi muno seni am tongeni weweiti, epwe nom rer, epwe sinei nge rer, epwe mi choi, ren mi fis nge non kofasum. Kinisou ngonuk ai Kot ren the message of forgiveness. Ka omusano am tipis. Meinisin chon etto reom. Kinisou ngonuk ai Kot ren om umoumoch. Sia iotek fan iter meinisin. Kei, auchea ra uta. Aka ochema pwe pisi. So, Father, please, etiwa ar church. Nua pwan u ngeni sera. Non iten Jises, esap chiwen wor ar foothold non manauer. Ir repwe move forward non manauen ngunur, nge esap wor met epwe chiwen mochen ar move forward non manauer. Kot, kinisou chapur ren om umoumoch. Kinisou ren the message of reconciliation. We love you, Lord. Thank you so much for loving us first. Sia iotek ekkei mettoch meinisin non iten Jises Kraist ach Samon, epwe ach Chon Amanau. Amen. Amen.